Шэнэ жэлэй январиин 1-һээ элдэб хубилалтанууд хүсэндөө оробо. Тиигэжэ пенсиин даадхалай хуби 7 процентээр дээшэлүүлэгдээ. Тогтомол түлбэри мүнөө 9000 гаран түхэриг тухай болоод байна. Мүн пенсионно коэффициент 157 түхэриг хүрэтэр ехэ болоо. Энэ ажал хэдэггүй болон хүдэлжэ байһан пенсионернүүдтэшье хабаатай. Мүнөө Орос гүрэндэ нэгэ хүнэй ажамидаралгын доодо хэмжээн бодото дээрээ 19 000, харин манай уласта энэ тоо 20 гаран мянган түхэриг болоно. Ажал хэхэ шадалтай хүн зондо индекс манай уласта 22 хахад мянган, пенсионернүүдтэ 17 000-һаа дээшэ, хүүгэдтэ 20 000 түхэриг. Орос уласта ажалай салингай доодо хэмжээн 27 000 түхэригһөө дээшэ. Буряад уласта дунда зэргээр 40 000 гаран хүрэтэр дээшэлээ. Харин мүнгэнэй хэмжээн уласай аймагуудһаа дулдыдана гээд хараадаа абаха хэрэгтэй. Баргажанай, Хурамхаанай болон Ахын аймагуудта 48 000 түхэригһөө дээшэ. Харин Хойто-Байгалай, Баунтын болон Муяын аймагуудта 60 шахуу мянган түхэриг болоно. Нэмэгдэһэн сэнгэй түлөө татабари 22 хуби хүрэтэр дээшэлээ. Гэбэшье 10 хубиин хүнгэлэлтэтэй хэмжээн ниигэмдэ удха шанартай бүхы эд бараанда сахигдана. Энэ хадаа эдеэ хоолой, эмнэлгын зүйлнүүд, эмүүд болон бусад. Сэрэгэй алба хаагшадта түлбэринүүд 4 хубяар ехэ болоо. Эндэ хуули хамгаалгын зарим зургаануудай хүдэлмэрилэгшэд, сэрэгтэ бэлэдхэл гараһан ба һайн дуратанай байгуулгануудта хабаатай зон ороно. Зочид буудалда орохын тула мүнөө жолоошоной үнэмшэлгэ харуулжа болоно. Гадна гадаадын паспорт харуулхада болохо. Эндэхи хүдэлмэрилэгшэд мүнөө айлшаниие сүүдхын туршада хүлеэхэ уялгатай. Хүнэй зочид буудалда орохо тухайгаа мэдүүлһэнэй һүүлээр үглөө үдэрэйнь тэрэл саг хүрэтэр. Харгынууд дээрэ шэнэ тэмдэгүүд нэбтэрүүлэгдэбэ. Жэшээнь, хэмэл жэгдэ бэшэ газарта автоунаагай ябадалай хурдан, муугаар дууладаг ябаган хүнүүд гэһэн заалтанууд бии болоо. Машинын ябадалай хурданиие түргэдүүлһэнэй, бүһэгүйгөөр ябаһанай болон бусад дүрим сахяагүй ушарнуудай түлөө ялануудай хэмжээн дээшэлээ. Оросой хэблэлэй үдэртэ дашарамдуулан, Буряад уласта олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй мэргэжэлтэдые хүндэдхэһэн ёһололгын хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэһээр. Надо отметить, что мы с вами партнёры. Почему? Потому что, ну, вы выполняете свою работу, а мы через вас пытаемся донести до населения какие-то смыслы, которые нам хотелось бы до них донести. Для нас большая честь работать в Республике Бурятия, в том числе быть отмеченными Министерством образования и науки, потому что с данным Министерством образования и науки Республики Бурятия мы работаем очень тесно. Нютагаархидта мэдээсэл дамжуулха гээшэ тиимэшье хүнгэн хэрэг бэшэ юм. Тиибэшье уласаймнай сурбалжалагшад үдэрэй туршада болоһон һонинуудые тон зүбөөр бэшэжэ гаргана. Буряад уласай соёлой яаман энэ ушараар тэдэниие амаршалба. Жэл бүри бидэн, манай соёлой яаман, сэтгүүлшэнүүдээ, Буряад орондо хүдэлдэг, ажалладаг сэтгүүлшэнүүдээ суглуулжа, бидэн «Соёл» гэжэ преми үгэдэгбди. Соёлой һалбари эгээл минии дуратай һалбари гэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Юундэб гэхэдэ, эндэ бидэ гоё үзэсхэлэнгүүдые, гоё тоглолтонуудые харанабди. Тэгээд энэнь би ехэ дуратайб. Үшөө дахин бүхы сэтгүүлшэдые энэ һайндэрөөр амаршалнаб. Үнэхөөр манай Буряад уласай соёл ехэ баян, тиимэһээ бидэ иимэ дамжуулгануудые, мэдээсэл тиигээд суглуулаад, тиигээд сэдьхэл соогуураа гаргаад, тиигээд тараажа байхада ехэ сэдьхэлдэ зохид байдаг. Тиихэдэ соёлой яаманһаа иимэ шагналда хүртэжэ байхадаа баһашье ехэ баяртай байнаб. Буряад ТВ субаг хэдэн жэлэй туршада Улас түрын багшанарай колледжтой нягта холбоотойгоор ажалаа ябуулна. Бүхэли жэлэй туршада тус колледждо үнгэржэ байдаг хэмжээ ябуулгануудые олоной һонорто дэлгэрэнгыгээр дамжуулжа байһанай түлөө субагаймнай эрхим сурбалжалагшад хүндэлэлэй грамотанууд ба баярай бэшэгүүдтэ хүртэбэ. Мүнөөдэр хэблэлэй һайндэр гэжэ Россиин гүрэндэ тэмдэглэжэ байна гээшэ. Теэд манай Буряадай гүрэнэй багшанарай колледж ехэ баяраа мэдүүлжэ, ехэ өөрынгөө һайниие хүргэжэ, энэ манай телевидениин зонуудта мүнөөдэр бидэнэр ехэ баяртай байнабди. Хэблэлэй үдэр ганса мэргэжэлтэ һайндэр бэшэ, харин олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдые хүгжөөхэ, сурбалжалагшад болон засаг баригшад хоорондын хамтын ажал бэхижүүлхэ талаар саашанхи түсэбүүдые зүбшэн хэлсэхэ талмай болодог. Даша Шархунаев, Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.